Эз на ешты сывны лым, а карч вӧдитіссез ӧнісянь ни думайтӧны сы йылісь, кытшӧм урожай нія пондасӧ дзимлявны гожум помын. Локтіс кад кӧдзны быдмассэз. Вуныс кыдзи бертас в декабре в конце, и уже это, душа уже радуйтчӧ. Этна картошка пондас тусёккес петны, ныр туссес. Всё, ован дальше двигается сідз. Шуӧ карись олісь Римма Калинина. Миян видзӧтіссезлӧ сія уна годдэз ни тӧдса кыдз кужись да кокнит киа хозяйка, кӧдалӧн киэз увтісь петӧ быдӧс, мый бердӧ сія бы эз кутчись. Эна луннэзӧ инька кӧдзӧ бальзаминнэз, кӧдна гожумбыт пондасӧ гажӧтны сылісь синнэз. Вот этна асвам семенаэс, асвам цветоккезісь, да, всё ж таки всхожесть больше, да, и не жалко, если там кык сорт. Ну, этна кыдз ме граница нуван, да. А этна вот, этна таблеточкаэзас, этна уже сортовое ещё, вот этна махровое, босьті магазинсис, да. Магазиннэзын кӧдзыссэзлӧн выборыс годісь годӧ сё паськытжык и паськытжык. Синнэз ӧшӧны, кӧр адззан, кыным сорт предлагайтӧны карч вӧдитіссезвӧ вузасиссез. Эстӧн и карч, и быдкодь дзоридззез. Но кытшӧм бы бӧрйӧм эзӧ керӧ отир, колӧ видзӧтны не дзир упаковка вылісь бытшӧм фотография вылӧ. Покупая семена, надо смотреть, соответствуют ли они посевным стандартам и срок годности, потому что старые семена обычно толкают, бывает, вот, особенно вот морковь, он первый год только, он на один год хватает, это самое, семена кондиционные, а потом они уже теряют всхожесть. Сідзжӧ Михаил Алексеевич содтіс, мый кӧдзыслісь сорттэз быд год вежавны оз ков. Ежели шедіс бур сорт, быд год босьтавны сійӧ. А эшӧ медбы вӧлі бур урожай, кӧть кытшӧм быдмас колӧ кӧдзны ас кадӧ. Перцы, конечно, уже сеять надо, но я бы советовал вот томаты сеять за 50-60 дней до посадки. Нельки медбур рассада туйӧ изводавны, ежели садитны сійӧ неправильнӧя лӧсьӧтӧм теплицаӧ. Важ му сы пытшкись колӧ быд год дзимлявны, а сідзжӧ чулӧтны быдкодь вредителлезсянь обработка. Обработать от паутинного клеща актелликом. И после этого, значит, зажечь серную шашку, две шашки на поликарбонатную теплицу, две серные шашки. Вот. Закрыть все щели скотчем, заделать и 3 дня, 3 сутки держать. Быдӧс эна правилоэсӧ бура тӧдӧ да пыртӧ оланӧ и карись олісь Римма Калинина. Эд ачыс карч оз быдмы, сы сьӧрын колӧ пыр синйыны да ухаживайтны, пуктыны уна вын. Зарниа киа хозяйка аслас карчӧ пуктӧ не дзир вынсӧ, но и радейтӧм. Эттшӧмӧн сылӧн карчйӧр вӧлі мӧйму, таво воас эшӧ бытшӧмжыкӧн, кӧсйӧ инька, и ӧні ни уджалӧ мог судзӧтӧм вылын. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, Вести, Кудымкар.